واجہ برادراں، کولر سائی پائی من پین کرتا، گدم تشکیلات، شوقیں الکاپیں چیزے، ہر کسے من راہ رندان رو، شی با مدیریت دامنی جوڑ بی انشاءاللہ۔ شمار پول نہ لائکی، بلے بیا شماری پین کنیں دیں، تا شمارا گرم مہ کشی۔ بلکہ شے رہنمائی مارا ثواب برسی۔ نہ کائیں، دگہ دم تشکیلات بچا دستگاہ بیار، منی پیش دارا شانا۔ گوا دستگاہ گو ماشین برگ کار کن۔ شی برگ 220 آ برگ، شرا جناب جاپاندکی ماشینی و بے اضافہ، شرا در کن بچا۔ شرا در کن، شرا بجان۔ آدگو جان، سیرا بجان۔ سیرا بجان، بیارا دستگاہ او دیمنا۔ شی بیارا چوش۔ پشتی بچا دا، اش ادا چوشی جنه تهشی، بس شرا جنه تا پندک، شرا جنه تا پندک، دیگه تمیز تمیز کار کن، گواتان شاید در کن، زمانے که لوٹه صورت باز بی، شرا یا چیز کچ، دست دور کن بابا، شرا یک چیز چیر ده، صورت دی خیلی باز بی، سک تب گوش گوات هنچه سرد، نتوانه یا خو مخانه پاک ته همشی کنه، او پتوی نام جنه، شاید گوا ملاپے چیزی مان دتا پتو متا کن، نم بجن یخان تا کن، شی روشن کن۔ ہم تے بچی ہیں، انبار نان و آپ ہیں، ہم تے یخچال ہیں، ہم تے کولر ہیں۔ گنو کرے کولر دار ماشین زوری، بلا نسبت ہم مردم ایک موشن بزوری، گنو کی خری۔ ادا بزور با کیفیت بالا مکبا درو۔ او نالنو ای فعلا آلان تے دوار من جتا گو برگ کار کن، بلے زمانے کہ برگ بشری برو، ادا شان من در کناں، اش آرمان جناں تہشی، بجن بچے ببار۔ دو دست، دست دور کن۔ اش۔ چر ماشاءاللہ، شر گوات نش، نش۔ مودان بیار بچے دا، مودان بیار۔ مودان ادا چوش بیار، ادا چو نزدیک کر دار، چوش دور۔ چری؟ مودانی چون کن، اش۔ بیدا، بیدا۔ اش۔ گوات نش، نش۔ چه گواتی در کن؟ چه تواریا؟ ہرچ پشتر بی گیشتر توار در کن۔ نو یخ ما متے ہیں، ایر کورت لاتا یخان ہے۔ آ دپی بانده شتا یخ تو دانا گیرا فعلا سرد ہے، ہنچے دوردانگی گولگان چست ایر کن ہچ نیلی۔